Dae Boa. O Dae Boa. Dae Boa. Deka wento nahu ngomi e, lao mu nahu tio nomor HP telepon. Mata beu. Mada kau mai ba ama, lao weha pra piti sajuta ka. Hah? Ti, o losa pa piti nahu? Na mone romo lao ka ama nggomi ne lao weha piti sajuta ka. Berarti o losa piti? Iyo, piti sajuta. Alae. Wa'u ringa pala ita pa nuntu piti. Ede, lain di mura pina kai ka, piti ka piti gaji romo nahu ka, piti sajuta ka amam ka. Iyo, lao weha pra piti ka. De nahu lao weha piti aka amam ka. Mpinga poda ita e. Ndede romo nggahi dou, ndadi piti sajuta ka, di romo lao lampa-lampa ka nahu ka, ne'e lao kalkei ka. Lao ngoa amam, nom lao ka umam pede. Iyo ra, lao pra tiwa'u ko.